municipio Liq'i, jay uksa tuqi jutant'awarakitan. A ver, jilata Epifanio, aski jayp'ukipan arst'awayañäni. Walikiwa, aski jayp'ukipan jumaru aruntapaniwisma, khaysa ayllu Liq'i marka Umala, suyu Aroma, como ayllus y markas, como jilïri Apu Mallku de suyu Aroma, jumaru aruntapaniwisma, mä qhumanta jilata Freddy, kumuraki kullaka Nancy, ¿no? Aka ratuna nanaka qhat'asipta wali kulirata, wali phiñasita, wali llakt'atarakiwa nanakaxa, mäkita ukat aka report'aniwipta jilata Freddy. Walik jilata Epifanio, jis jupaxa jilïr Apu Mallku, aka suyu Aroma, jay uksa tuqitarakiwa. Ukakipkarak jilata Ángel Rosendo, consejo, jay ukhamaraki sarant'aski, aka provincia Aroma, jay uksa tuqina, aka municipio de Umala, jay uksa tuqi. Jupampis aruskipt'askañäni. A ver, jilata Epifanio, arst'awayañäni. Kunas wakisi, kunas phiñasitam, qhanañcht'awayañäni. Walikiwa jilata Freddy, ¿no? Nanakaxa wali llakt'ata kunata mäkita quizás phiñasita jutjchi. Ancha irxatt'awinaka jutji markachirinakataki, nanaka jilata kullaka, khaysana yapumpi uywampi jakasirinakataki, taqpacha jupanakataki, nanakataki, janiwa nanakataki mäkit jutawixiti, akhama alaqt'asiñatakisa, ni mä akch'asa, porque nanakanxa yapuchatanakasa, yapunakasa, uywanakasa, mäkita min pachpakiwa, jaytamukutaraki, janiwa kunas irxatt'atakit ch'uqinakax, nanakan ukaki jay, qullqisitu, ukhati irnaqt'añataki jutjki, nanakan sarnaqt'asiñataki, ukax jutjkchix, khaysa provincia Aroma, uksa tuqun, marka Umala, marka taqpacha municipionakana, aka La Paz markachirinakan, taqpach Chukiyawu, jupanaka kamisati irnaqt'kapxi, kamisati jupanakaxa sarant'kapxi, uka trabajonakampi irnaqt'añanakampi, janiw jutawixit aka pachanakanxa, aka qhipa maranakanxa, wali llakkaña, wali t'aqhisita jutawixi, wali irxatt'ata, wali nanakatakixa, janiwa jutawixitix uka alaqt'asiñatakix, diremos, ni mä yapuchañatakikis jutxit, janiw aruychañatakikis jutxit, porque nanakanxa, jichha, mäkita, janixay jutxchitix yuntanakax, yuntanakax jaytamukutakixipï, mäkita, aychatakikixay uywasitaxchix, ukat uksa tuqutpi nanakan mäkita jutawixipï, cambio sasina, kamisati jutawixi maquinanaka agrícolas, ¿no? Uksa tuqut, pero uka maquinanaka agrícolasti, janiw umampis ni kunampis aliq ukhamak sarnaqkit, jupanakax sarnaqarakipï combustible, kunati diésel. Pero kamisati diésel ukham jutawix fila, janiw nanakax ni tractorampis filas lurañjamäkit, ni ikiñjamäkit, surtiduran pä arum, kimsa arumax, urunakampach. Janirakixay nanakatakix pachax kun taqi kunas, jupanaka nanakatakix pachax, uka juthakchixay yapuchañatakis, surk'añatak taqi kunas pachanikichixay, janixay nanakatakix sapa ratus kuna ratus yapuchañax jutjakchitix, ni apthapiñas, ch'uñuchañas taqi kunas nanakan pachanikikasnaxa, wali t'aqhisitapï jutawixix aka último aka maranakan, pero ukatjampi nanaka wali phiñasit jutapxta aka, nanakax anchita mayt'aptwa mäkita qhanapiniñapawa, jani ya aka gobierno sarxañapaw sasina, ¿no? Porque janiwa anchawa mäkita k'arisiwipxistu, mäkit jupanakax sawipxiwa, compromet'asita suthawiyiwa, janiw nanaka ya jutxaniw sasina. Pero jichhakama uñch'ukitawa nanakax amukiwa ukana, que chiqachini sasisjama, juparuxa ist'ataskan, pero jichhakamasti janipï aka pachakamaxa kunasa phuqhasiwikiti. Ukatjamaw nanaka wali phiñasit akana purt'aniwipta, jutawipta, jilïrjam. Janiwa nanakatakixa mäkita jutawixiti ni alaqt'asiñatakis, taqipun, taqiwa mäkitas, taqi kunasa markachirinakan uqhathunakansa, wali makatatapï alasiñatakix, ¿no? Wali irxatata, wali sobre preciopinixi, janiw nanakatakix, nanakan minusakirakis ch'uqix, janiw k'ariskas kunas, a ver, mä arroba nanakan 40kichixay ch'uqix, kawkisar, 40 bolivianos, kawkisar. Aceite qawqhaxis. Aceite, mira, mä litrokiwa 35 último purxi Patakamayan. Además, uka Patakamayanxa markachirinaka, nanaka saraqt'anipxta, markachirinakjamaxa domingo qhathur saraqt'anip. Pero janipï alasiñataki jutxitix, EMAPA sasin parlañäni, uka EMAPA Patakamayan jutjix sapüru jist'antatakiskiw, janiw ni jak'usa, ni azúcar, ni arroz, ni kunas jutjkit aljañatakix. Aliqasi ukhama EMAPA sataskarakipï, janipï ni mä kunas markachirix fil luraskarak, inamayakiw ni africhus, ni wakatakis, ni kunatakis jutawixit nanakatakix. A ver, kunamraki. Jay uksa tuqit jumax khaysa provincia Aroma tuqitastaxay, ¿no? Jichha kamst'awaysnas, a ver, EMAPA tuqina jilata Franklin Flores, juparu, kunati jupax khaysa provincia Aroma, jay uksa tuqitarakiwa. Aka jilata Franklin Flores, janiw jupaxa, jaqi akham taqpach markachirinakatxa, uñi akham uka amuyump jutkit. Jupaxa kawjatxay uñstaniwich, kawjat khithiy kunamatxay purischi, kunamatxay jupa representantich. Jupati mistunispanxa tantachawita mata matxa. Jupax anchitaxa juthañpanpi, mäkita yaqata, ¿no? Ta kamisati nanak jilatas kullakas comunarios, markachirinakar, taqpacha por lo menos jupa uñacht'ayañpan, aka garantizañpan como gerente general de EMAPA. Pero janipï jichhakama juthawikitix, ni un apoyo, ni un pequeño, ni estando cuando jupa jilataxa, incluso ha estado, pues, en la asamblea como diputado. Diputado. Ukat pachapi jupaxa thuqtawiwa, janiw taqatawiwa, taqpach markachirinaka, janiw k'ariskas kunas ayllunakjamas, nanaka juparux chhijllata jutkit khayat. Janipiniw mayatsa nanakax chhijllaniwikapta. No sé, kunamatxaya quizás jupanaka jilatas kullakas, aka sindicato agrarios jupanaka quizás uksata qut irpanipchi, pero janirakiw ukhamakit sasnaw sapix, ¿no? Pero janiw walillak kañaw jilata Franklinat. Aljantasiwiyiw ichhak urunakan, aljkatasiwiyiw jupa, janiw thuqtawikiti akham taqis t'aqhisiski, akataq t'aqhisitaski, akataq jachaski, taqpach markachirinakaxa, janipi jupax thuqtawikit, janiw sartawikit, janiw sawikiti, aka juthawiñpaw sasinax. Ina mayakiw jupax jimo gerentejam ukankaski, q'ara tuqur aka janq'u jaqinakarukiw jupax yanapawiyix. Ukatjamaw nanakax wali kulurat, aka urasan jikxatt'asipta, ukat jutant'awipta jilata Fred. Walik. Walik jilata Epifani, a ver, jilata Ángel juparak arst'awaypan, a ver, jilata Ángel, jumarak arst'awaya, markachirinaka ist'asipta, uñtasinipkaraktam, askay p'ukipan. Waliki jilata Freddy, kullaka Nancy, wali yuspajart'apsma aka cobertura churataxat nanakaruxa. Bueno, nan sutixaxa Ángel Rosendo Nina Marca, nayaxa marka Umalatatwa, segunda sección Umala, ¿no? Comunidad originaria Kayllawankarama. Ukan, bueno, nanaka jutawayaptwa, chiqapinisa sinti canasta familiar makatawixa. Janiw arst'iri utjit markanakat. Utjarakin dirigentenakas, pero dirigentenakas prebendalismo aljantasjapxakirkiw jupanakas. Entonces, jiwasax kamachxañänis, kawkit arroz, fideo, azúcar, q'alpini makatkattawix. Ukhamaraki combustiblenakas makatkattawixaraki, janiw siwatakis alaqasipxarakta, siwar khuchuñatakis, pero janiw gasolinas utjarakit, gasolinas jilakïxarakiw, litrox 20-xiw, Patacamayana. Janiw kunamats yasta, satasñamäxarakis ni ch'uqinakas apthapisñamäxa, ni hasta burrunakas tukjatjamakïxarak, ukhamaw nanakaxa mak'ita sufripxakta khaysa Aroma tuqunxa y taqpachani sufriptanxa. Mäpitay arsusipxañäni taqinis taqi provincianakatsa jutañäni arst'asipxañäniya. Porque akham alza de canasta familiarxay makatxchistux taqinirxa ukax afectxchistux. Huevokixay ni mä maplekixa 40-nqchi, ukat kamachxarakiñänisti. Jan arsuskañänisti, ukat khitirak arsustanist jiwasatsti, ¿no? Entonces, ukat wal nanaka llakisipta y taqpachar na, taqpacha los 20 provincias, taqin unxtasipxañän sasin sirista nan sutixanxa, y ch'amañt'asipxañäni aka mäpita renunciama Lucho Arce Catacora, nuestro presidente, y David Choquehuanca y más sus electorales Davidchi. Uka mayt'awix nanakan qhanpacharum. Ukch'akispawa jilata, jilata Freddy, tal vez también, jilata, hermano jilata Juani. Ángel, jisa Rosendo, jupampa. A ver, jilata Epifanio, ¿no? Arst'awaykipuñan kunatixa ya hasta tukt'añataki, ya markachirinakasa, jichhürunakan jay ukhamarjama t'aqhisipxaraki, ya hasta unxtasiwinakampiw sarant'atani sasin. Pero dirigentes, ¿no? Dirigentes, autoridades originarias, maymaya provincia tuqinakans utjapxaraki, pero janiw jupanaka kamsxapxiti, ¿no? Ukatpi ya hasta yaqhipa si están autoconvocados, jupanakas utant'apxaksa tuqirux. Ya, jiwaskam yasa jawillt'asxañän, unxtasiñataki sasin. A ver, jumaxa jiliri, irpirjamaxa kamst'awaysnas markachirinaka jay uksa tuqinsa, yapumpi, uywampi, jay ukhamaw sarnaqt'apxaraki, ¿no? Jichhürunakan saskanwa qala kaytus janiw utjit sasin, ya. Kunas munas, hasta jusis janiw utjit, ya. Motorampikan, ya, kuna cebadanaks yawthapxapxaraksta, jay ukhamapachachay. Niyawa ch'uqix llamayutaxa, jay ukarux uraqix unxtayañatakix tractoras munasirakiniw. Jay ukatak, a ver, markachirinaka uksa tuqin kamsasipkis jiliri Epifanio. Walikiwa jilata Freddy, ¿no? Na uksaru makita aruntapawiña munta taqpacha jilatas kullakas del Collasuyo, taqpacha Bolivia markarpacha, ¿no? Jawsthapisiñani, janiwa, na sistwa mayacht'asiñani, ch'amanchasiñani. Ukaruwa puriña munta, porque janiwa, sino jiwasakit uñthapisiskañani, janiw nayaxa sañ munkti, diremos, jumaxa evistätawa, arcistätawa, androniquista, ya no, hermanos, no, taqpacha jilatarpi sistxa, mayayt'asipxañani, mayak sartasipxañani, porque jiwasar taqpachaniruxay, akaxa jiwasaru, makita, taqpachaxay ñanqhachat jikxatasiwixstan aka urunakan. Janixay mayniki o maynikisa jiwasax, diremos, akham sapakisa, nakisa, diremos, walikïkstix, taqpachanixay, akham jachañarux purisktan, akham llakiñarux purisktan. Ukatjamapï nax sañ muntxa, taqpacha jilatas, confederaciones departamentales de Túpac, Bartolina, CIDOB, taqpacha jilata, diferentes existentes organizaciones a nivel nacional, uniremos, mayayt'asiñani, mä ch'amampi sartañani, turkatayañani aka gobiernoruxa mistsan, apsuñani, ¿no? Yaqha jutsana, porque jan qullqi jutjkixa, janiw kuns apksnati, janiw kuns sarxaraykaraksnat, irpxarkaraksnas, ni irnaqkaraksnas. Ukhamäkisanxa, nä sistwa, mayayt'asipxañani, mä ch'amampi sarantañani, mä wawar tukuñani, janiw jichha jutjañapati, uñthapisiñap. Aka janq'u jaqinakaxa jiwasaruxa nuwasiyirikipï jutaskistux, uk janiw jiwasax amuyktanti, amuykipkaraktanti, ukaw aruskipañaspa, ukaw parlakipañax anchhit urasan, ukawa na sañ munt, ukatpï jawillt'añ muntxa, taqpachani mayayt'asipxañani, mä wawak sartasipxañani, jiwasax mä wilakïtanwa, ukhamäkasinxa, mayaru nayraru irptañataki aka Qullasuyu marka. Si janiti ukhamäkani ukaxa, aka janq'u jaqinakaxa jiwasaruxa, makit takipachir aynacht'ayirikiw jutaskistanix, ukat ukax janipiniw askïkanit, akch'as askïkaniti, ¿no? Aka Qullasuyu markatak, jiwas markachirinakatakis. Porque jiwas markachirinakaw más t'aqhisipxix. Jiwas markachiri uywampi, akham yapump jakasirinakakapï, wali t'aqhisit sarnaqat aka urunakan jikxatasiwix. Ukaw jani jiwasatakix kusa askïxit, ni akch'as askïxiti, jilata Fred. Ukpina jawillt'añ muntha, mejor akatpacha sartasipxañan, ch'amañt'asipxañani, ukampiw uk sañ muniristha, taqpacha jilatas kullakas de las 20 provincias, especialmente del departamento de La Paz y todo de los nueve departamentos a nivel nacional, jilata Freddy, ¿no? Muchas gracias, quizás, a ver, mäkita. Jilata, aka presidente tuqir alisnuk sarxaniw, ¿no ve? Jichhax mayni mä qhatani jayukalanti, jichhax jupaxa janiti aka chhijllawinaka jitt'aykan kunati, jichhax jupaxa sischinaxa ya está, chhijllawinaka utjan, mä suxta phaxsi ya está, ¿no ve? Jichha mara tukuyxarakini, jayukan chhijllawinaka apasiskarakin, janit ukhamata jiwaskamp yanqhachasna, jilata Epifanio? Walikiwa uksa tuquta mäkita, quizás aruskipaña, uñakipaña wali aski sumachini, pero uñakipata jutiw nanakanxa, por ejemplo, janit aka gobierno sarkanixa, janixay jutkchiniti, janiwa nanakanxa, diremos, wali aka ch'amañchatawa, diremos, kamachinakaxa, kamisati arxatawikapxit nanakarux tayka kamachinaka utjkawi Constitución Política del Estado, uksanakax khuchuqataxchixay, janixa nanakax participación jutkchiti jiwasatakix, jilata Fred. Ukatxay wali llakitaxapxi, ukatxay wali llakisiñas jutxarakchix. Jani ukakixis, ukatxay taqi kunampis aynacht'atak jikxatasxtan aka urunakan. Jupanakati representa akham jutaspänxa participación democrático, taqpachani jilatas kullakas, sea de la derecha o kamisati amnaqkapxi izquierda. Janiw kunas utjkaspänti, janixay ni jiwasas nanakas apasan sapiristatay, pero janiw ukhamäkit aka gobiernompix, aka gobierno jupaxa, taqpachpi sapakiwa aka mar yasta jupaki quedasiwixañ munxix, ukaw jani aski sumakit, aka kunani si akat marar jutirinakatakix, todavía kunas jaytawiyapxä nanakax, jilata autoridadanakam irpxaririnakamax, nanakapiw wali uñch'ukitapxas, uñanqhachatapxarakis, ukaw jani aski sumaxit, ukatpi yaqha sapxta, kimsa phaxsi, por lo menos yaqhati asumispax como jupa asumkan ukaxa, ukax kimsa phaxsin apayañapapï, pero sin discriminación alguno, a nivel nacional de las diferentes organizaciones. Kamisarakist jupanakas takimuchxapxanist jach'a kamachirust, porque Constitución es la norma suprema jerárquico del ordenamiento jurídico, ukachixay jiwasan, ukaxay jach'a kamachichix, janixay es debajo del ordenamiento jurídico constitucional, janixay manqhakchitix de las normas o de las normas. Es superior, jilïri, kamisati amnaqasktan, ukham jilïri jichhax jupa, uka jilïrirux janixa takimuchkapchispatix ni khitis, ukxay sischix, jichhax pero aka urunakan jikxatasitrakix, wali takimuchutaw jikxatasiwi. Nanakax jan aruniw jikxatasiwayxapxta aka urunakan, janiw jutawayxiti uka chhijllasita nanakan jutki ukaxa, janipï akham uñacht'ata jutawayxitix, ukatjamaw janiw nanakax ahorita no podemos decir o no queremos decir de los partidos políticos. Janiw sawikapxirist. Como bolivianos al final jupanakasa tienen derecho, siempre hemos dicho, pero ellos al final a nosotros ya no nos ha dicho, nos ha coartado el derecho fundamental y nos ha vulnerado el derecho colectivo de los pueblos indígenas originarios. Ukaw wali takxatata jichhürunakan llakisita nanakaxa jikxatasiwayxapxta. Pero ukax uñacht'asiwiyiw, akham qhananchasiwiyiw. Janiw jamasatakis kunasa jupanakax vulnerawayxapxit. Akham qhanat amnaqawayxapxi, qhanat takxatawayxapxitux. Janis jiwasa jaqïksna ukhamaraw jupanakax amuyuwayxapxi aka urunakan. Ukapï jani askïkitixa, nanakataki akch'as askïkiti. Ukatjamaw sapxta nanakaxa, saraxañapaw aka presidente Luis Arce Catacora junto con sus ministros. Taqpacha jilatas. Quizás mäkita aka jilata David todavía jupaxa, vicepresidentjamaxa. Janipï arxatawikitix, kamisas arsuwikiti, ni jichhakam arsutas arxatatas jutawikiti aka jilatas kullakas de los pueblos indígenas originarios. Janiw uksat jutawikiti mä arus, uka peor wali llakkañ, jupax aljantasiwipxiw, ukat aka qawqha autoridadanakaxa, irpxaririnakaxa, aljantasiwipxarakiw jupanaka, nanakars aljkatawiñ munawayxapxit, qhanañapaw uka arux, jupanaka aljantasiwayxapxiw, ukat janipï arsxapxit, amukiskapxiw, pero jilata kullakanaka uka taqiw t'aqhisita jutx. Ukapi jani amu, ukapi jiwasanxa mayacht'asiñ, ukat wasista, mejor bloqueos nanakaxa jichha qharür jurpürut niyaw organizaskapchi, sartasipxaw, janiwa akaruk jaytamukuwikapxat. Janiw akch'as askïkiti, jilata Freddy, ¿no? Waliki, waliki, jilata Epifanio, purt'aniwayta, y hasta qharur purt'anikita, uka kipkarak jilata Ángel yuspart'apxtawa purt'anipxatamat. Waliki, jikisiñkamapan, jilatanaka. Wali yuspaxara, jumarsa yuspaxaraksma, jilata Freddy. Muchas gracias. Wali, jikisiñkama. Jikisiñkamapan, jilata.